rahmatulláhi wa barakátuhu. Aijja 21 tarík januwari 2024. Ónorari Rohingya M C N ottú fúli cúrur modé Noó de hotare ói fanguille detail beci kucíc gora fore. Onora hailla furu video uggwá deikké de óibo, ziba T T N T V hodún manúic Bangalor kemottu dóriyore giyam mazé loi giyói. Hoddin fán tarare baáttu dóri, kemor ene baár kule public táke de héinla ekkán zagattú dóriyore. Ítarare abbaró kemor bútotti, kemor fuge zí mura asé, murat mazé loi zai, moidanot mazé bonduk luwai aijjé buli hoi. Bonduk luwai aijjé de hétalla, bonduk híin dóribolla kemor héçe loi zai. Manúic híinore, ek ek zonore ek ek zagattú dóri, kemor zaga ziín asé, híinor bútore hóraf manúic asé. Rohingya mani hóraf en hoibolla. Kissú Rohingya ókkole ziyán ham ziyán goré ra, dóijje de, T T N T V reporter hoódde híinde hóbor dóiya, ítarare dhakile, tarattú T R P, turamura, ar tara kissú follower baraibó. Ar hóbor hoóde yían de tará dibou. Uitará hoóde zendilla e mozin dibou de. Itarar uggwá etor komitiye zudi misá hotá hoóde banaiyóre hoóde óile uitará hoité itarattú ki? Telebicon olaye hoité itarattú ki? Hodún pablik manúic iínoré kemor baáttu dóri kemor bútore loizai hítarar uçé zoñlot mazé loizaiyóre. Zin sara zoñl, essina essina zoñl hodún. Zoñl iín essina essina zoñl hodún. Héçe bonduk raibó né maincé. Héçe bonduk asé buli hoi, W Y asé buli hoi, manúic hodúnoré dóri loizaiyóre, sazawoti gorí, banawoti goríyoré. Banaiyóre zin ham goijjé, ham iínor mozin ettottor paátor maincé, ettottor refor boro ókkol, ettottor, dase 10 lak manúic solar de héndilla manúic ókkole iín hamman goilló de hamman. Ó, yían tis yíanoré gom gorí buzíbar bicói. E ham iín gorá badde Rohingya iínoré onorattú bicí muhábbot goron sa. Muhábbot mani ki hoidde yían buzá foribó. Hóraf hoilé mani ite enka hoiyé, en hoiyé, en ekkana gorí thane de hísab. Muhábbot hondilla gorí goittó hoidde, góror mazé dase lamba dowa gaira táile, góror mazé dase endilla ar oinno kissú nuksan kari sis ókkol táile, híin loi muhábbot gorá foribó de. Hondin, e ham iínoré sazawot goríbolla hodún banai dedde manúic nái, manúic iínoré muhábbot gorá foribó de, híin loi, sis híin loi. Hontí manúic hodún dóri loizai, hottí aró furan báñga, báñga, les báñga, theng báñga, matá báñga, zin asola, zin feri biyari hoódde, eskrab biyari uddá, zin luwa feçainna uddá no loizaibó de, hé sis hodún loizai dola gorí, ore manúic iínoré iín asé buli hoiyóre diyé de, manúic iínoré gom gorí kiyal goron sa. Iínoré gom gorí fuçai faron sa. Kissú ekkán ibá keén goillé dobon óibo de, iín pablik ottú kiyal gorá foribó, decóitta ókkol ottú kiyal gorá foribó. Noóile nuksan asé, gom gorí. Gom gorí nuksan asé. Anewala thaimor mazé tuáñráre Bormáye, Bormár sairó dahottí loraibó de woktór mazé. Musolman ókkolóre Bormár sairó dahottí Mogé loraibó de woktót. Iín hoibár thaim nofaibá, iín goríbar thaim nofaibá. Iíne e nuksan gorí besul ammá de. Bakiyó ekkán moutor hóbor. Salibarangor Hacim Rosegirir fua, ziba Abu Sufiyan hoór, iba entekal ói giyé goto hoilla 5 baze. Aziya dinor mazé janaza fori dofon diyé, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah ibar gunáre maf gorí douk,